Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen ineggura i d-yuɣalen ass-agi, wass 28 yennayer 2023. S lferḥ d ameqqran i wen-id-wwiɣ yiwet tḥawact, xas d tamecṭuḥt, d ayen i yellan, bac ad teslem, ma ur teẓrim ad teẓrem, ma teẓram ad tzemrem ad d-tkumuntim, mbeɛd ad d-tessiwlem ma tebɣam s ttawil n Viber ar 07 72 13 88 88. D acu s ttawil Viber vidéo. Lmeɛna-s ilaq ad d-ibin wudmawen-nwen ma tebɣam ad d-ikim i le débat ara nexdem. Donc voilà d acu i f ara d-nawi ass-akini, ad d-nawi ladɣa ɣef terbaɛt n la JSK yettkemmilen leqdic-ines dihin di tmurt n Ṭṭurk, di Anṭalya, akka i s-qqaren. Acḥal ayagi tura i tɣab di tmurt, truḥ ar la Turquie, anda i ttheggin, xedmen les matchs amicaux, gar-asen win i turar ass-akini dihina d yiwet terbaɛt, i tikkelt nniḍen d tarbaɛt n l'Ukraine. L'Ukraine, akken teẓram, attan di lgirra, nettat d Rrus. Tirebbuyaɛ-ines ttkemmilent leqdic di tama n Ṭṭurk, apparemment, imi ass-akini diɣen i d tarbaɛt n l'Ukraine diɣenni n, amek i s-qqaren, première division, i d wi turar la JSK. D acu texṣer la JSK yiwen yiswi ɣer ulac. Tarbaɛt akken i qqaren-as FK Oleksandria, FKO yessawalen dihina di l'Ukraine, tennulfa-d deg useggas 1948, teɣleb-itt la JSK s ɛamayen. Teẓram la JSK tlul deg useggas 1946, donc teɣleb-itt la JSK. Bon, nettkemmil, ulac ad nuɣal ɣer teqsiṭ-nni n win mi d-uɣen ssebbaḍ meqqer fell-as, yessawal-asen dadda. Donc ilaq ad s-ssawal i la JSK dadda. Voilà. Donc tarbaɛt-agi ur tesɛi ara un palmarès particulier, yeɛni menɣir, ɛla ḥsab anadi i d-nnuda ɣef umezruy-ines, nnan-d belli d tarbaɛt, le seul titre i tesɛa, le champion de la Ligue 2, umbeɛd d ayen i tt-id-yessulin ar la première division. Donc terbeḥ terbaɛt-agi-nni yiwen yiswi ɣer ulac zdat n la JSK. I lweqt-agi, ass kan teẓram timlilit iɛeddan akked yiwet terbaɛt nniḍen n l'Ukraine, terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac i terbeḥ la JSK. Donc voilà d acu i nezmer ad d-nini. Miloud Ḥemdi yessekcem-d imyuraren sya u sya. Ur ẓriɣ ara ma tebɣam ad ten-id-nini anwi i d-yuraren, nezmer ad ten-id-nawi akka, ad ten-id-nessali i la page officielle n la JSK. Yessura kul yiwen, yettak-as lweqt akkagi bac ad iwali. Mbeɛd la phase retour, anda mačči les matchs amicaux, balak c'est des tests kan i Miloud Ḥemdi, mais ad yuɣal donc deg uḥric tuɣalin, dinna ara d-ibin amek, amek ara tqabel la JSK. Ayen diɣenni uqbel, mbeɛd ad d-nuɣal ɣur-s, ar wayakini, ɣef le mercato ar wanda yewweḍ di la JSK. Ar tura ulac d acu i d-ibanen nniḍen, menɣir yeffeɣ-d ass-akini s wudem unṣib belli tarbaɛt la JSK tewwi-d yiwen milieu défenseur iwumi qqaren Sid Ḥmed Mɛeṭṭella, yetturar di Lmuludiya n Lbeyyeḍ, yesɛa 27 n yiseggasen, donc tewwi-t-id, yestenya officiellement di la JSK. Sid Ḥmed Mɛeṭṭella, donc c'est un milieu défensif. Cwiya la défense, cwiya le milieu, ɛla ḥsab akken i t-id-nnan kra n wid yettwalin neɣ les observateurs. Di tama nniḍen, la JSK tserreḥ i Rayan Senhadji. Rayan Senhadji, i d-yerzan ar la JSK di yunyu iɛeddan, le 22, 26 juin iɛeddan 2022, anda d-yedda d tarbaɛt, anda d-yedda d rebɛa wudmawen i d-recruté la JSK, deg-s asleɣmay iruḥen José Riga, l'adjoint-ines Ḥamid Ayt Ḥmed, Ayt Ḥmed Lɛamara, akked iɣenni Qayes Nasri. Yedda-d yid-sen, ula d netta atan tikkelt-akini ad iruḥ, ayen kan yessewhamen amek iruḥ yekka-d di lesṭaj, nwala belli ula d Miloud Ḥemdi am akken i yewwi-d awal positif fell-as. Taggara imi d-yewwa, yewwa-d lferwi, tura ad iruḥ, neẓra ara acuɣef, est-ce que yella un intérêt financier le transfert-ines, neɣ d netta i iḍelben, yebɣa ad iruḥ. Ffɣen-d kra isallen qqaren imahat yufa-d tarbaɛt i d wara yurar di Fransa, ɣef wayakini yeṭleb donc lekwaɣeḍ-is bac ad iruḥ di la JSK. Donc ad wen-id-ssekneɣ kan ttṣawer n wid iruḥen, wid i d-yeqqimen. Tamezwarut, akka tettwalim le mercato, donc win i d-tewwi la JSK, Samir Smajlagić, wakini officiellement, pratiquement, tanonsit-id la page n la JSK, yesɛa 24 iseggasen, la Bosnie-Herzégovine. Voilà. Ma d Senhadji, Senhadji d waki i tettwalim dakini, Rayan Senhadji, donc ad iruḥ dayen, yusa-d netta d José Riga, Qayes Nasri, akked l'entraîneur adjoint Ayt Ḥmed Ɛmara, akka i d-tettwalim dakini. Ma d amyurar ajdid i d-tewwi la JSK, d waki, Sid Ḥmed Mɛeṭṭella, d un milieu de terrain n Muludiya n Lbeyyeḍ, yesɛa 27 iseggasen, ilul ass n 14 yennayer 1996. Voilà, d wakini i d-tewwi la JSK, donc officiellement akkagi tura llan deux recrutements officiels. Mazal Ayt Ɛetman, ɛla ḥsab ayen d-iffɣen, y compris di la page officielle n la JSK, nnan-d belli yeɛǧeb-as mliḥ i Miloud Ḥemdi, donc yetteddu ad yestenyi di la JSK. Ouattara niqal iɣab deg uḥric amenzu n lesṭaj, taggara yewweḍ-d, yuɣal-d u yerza ɣer la Turquie, anda yekka-d deg uheggi i yettkemmilen, donc bien sûr, mazal kra n wussan ad d-uɣalen ɣer dakini, ɣer tmurt. D acu nniḍen ara d-nini ɣef la JSK? Imahat d akken ttbinent-d ttṣawer i d-itteffɣen belli tella une bonne ambiance di la JSK, kam dakini imi rebḥen sin yiswiyen ɣer ulac zdat terbaɛt-nni n l'Ukraine. Donc sin yiswiyen ɣer ulac. Smajlagić yewwi-d iswi-ines amezwaru, Gnina diɣenni. Donc tella l'ambiance d lɛali-s, apparemment. Iban diɣenni Leḥlu Axrib, l'étoile, l'étoile, ay, ay, ɣelṭeɣ dina. Ilaq ad ketbeɣ l'étoile, mačči les toiles. L'étoile, les erreurs de frappe tiswiɛin xeddment-aɣ iɣeblan. Donc Leḥlu Axrib d yiwen umyurar ara d-yufraren, i d-yufraren déjà di la JSK. Bien sûr, nettmenni-yas ad issefreḥ imsebɣiyen n la JSK. Ata umkan, la carte, anda i yuraren, donc i ttheggin. La JSK mazal-itt deg umkan wis 15, ilaq ad t-id-nesmektay akkagi bac ad ẓren les joueurs belli fell-asen akkit, fell-asen i tbedd, ara tbedd deg uḥric wis sin, donc ad tbedd fell-asen la responsabilité bac la JSK ur tɣelli ara. Voilà d acu i d-ḥawceɣ pratiquement ɣef ayen yeɛnan la JSK. Nniɣ-awen, ma tebɣam ad d-nwali ismawen n wid i d-yekkan, donc yekka-d Sidi Ṣaleḥ, Gemrud, Ṣalḥi, Ben Zayed, Ṭaleḥ, Ben Yusef, Uld Ḥemmu, Neccaṭ, Watara, Nayt Salem akked Axrib. Voilà, d wakini, la deuxième mi-temps wakini. La première mi-temps, yekka-d Ḥadid, Geṭṭal, Crayṭiya, Suyad, Buḥkak, Ayt Ɛetman, Buxencuc, Ɛlili, Gennina, Mwaki akked Smajlajik. Donc pratiquement uraren merra. Nesla di yiwet la vidéo, ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad tt-id-nessali, Ayt Ɛetman neɣ Ɛetman, Docteur Ɛetman, yewwi-d awal ɣef yimyuraren, Docteur Ɛetman, Ɛetman neɣ Ɛetmani waqila, yewwi-d awal ɣef yimyuraren, ɣef l'infirmerie amek i tella, donc yenna-d pratiquement imyuraren ḥlan merra, atnad akk dans de bonnes conditions bac ad qablen aḥric i d-itteddun, aḥric wis sin, tuɣalin i d-itteddun di fuṛar-agi d asawen, bien sûr. Donc, deg wayen yeɛnan les blessés, ad yili uɣbel akken yettwakkes. Ad nwali, ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad d-ssaliɣ d acu i d-yenna Ayt Ɛetman ɣef, ẓriɣ ma d-ssaliɣ la vidéo-nni. Normalement, yewwi-d awal, surfet-iyi dqiqa, ad tt-id-nessali u ad as-id-teslem d acu i d-yenna Ayt Ɛetman ɣef les blessés. Voilà, Docteur Ɛetmani, surfet-iyi, c'est Docteur Ɛetmani. Ɣelṭeɣ, Ayt Ɛetman, Ɛetmani. Donc ad as-id-nsel, Docteur Ɛetmani, d acu i d-yenna ɣef l'infirmerie n la JSK, aslewt-as-id akkagi d akini. Kemer, c'est une localité de Antalya, de la Turquie. Donc, comme je vois, il y a toutes les conditions sont réunies. Et puis même le climat, il est idéal, c'est pratiquement 20 degrés en moyenne. À l'intérieur de l'hôtel, il y a tout pratiquement, le sauna, une salle de soins, une salle de musculation. À l'extérieur, bien sûr, il y a la proximité des lieux d'entraînement et même des centres de santé de proximité en cas de blessure, machin. Donc, alhamdoulilah, pour le moment, toutes les conditions sont réunies pour faire une bonne préparation. Nehder déjà fi les blessures nesɛa, teẓram belli aṭas les blessures nesɛa avant. Alhamdoulilah, on a récupéré tous les joueurs. Tous les joueurs sont rétablis, bien sûr. Donc, il y a même qui ont réintégré le groupe. Ils ont joué même des matchs amicaux. Le cas Souyad, Bouhkak. Donc, en général, bien, alhamdoulilah. Autres blessés, alhamdoulilah, ur nesɛi ara pendant le stage-agi. Il y a, hormis le cas de Boualia, il a ressenti une douleur au niveau de la cuisse. Donc, on l'a arrêté sur place. Donc, on a fait même des examens complémentaires, une échographie qui s'est avérée une blessure qui n'est pas méchante. C'est juste un repos de 2 ou 3 jours. Il va reprendre avec l'équipe le plus normalement. Il y a le nouveau joueur i d-yusan, c'est le joueur bosniaque Semir. Donc avant d'intégrer le groupe, bien sûr, il a subi des tests médicaux qui ont été satisfaisants. Donc, atan tura avec le groupe, il a même participé à un match amical. Voilà, donc, d Mass, d docteur Ɛetmani i d-yennan, surtout le joueur akkenni bosniaque, yenna-d yesɛedda les tests, yenna-d kullec iteddu akken iwata yid-s. Donc, voilà d acu i nezmer ad as-id-nini. Surfet, le son ur yuli ara mliḥ, même di la vidéo i d-tefka la JSK, ur d-yuli ara mliḥ le son. Ad nsel i Weld Ḥemmu, Weld Ḥemmu yewwi-d awal ula d netta ɣef wayen d-iḍerrun ɣef uheggi n la JSK, ad s-id-nsel ṣṣut-is kan. Azul fell-awen. Akken twalam, c'était le dernier match de la préparation-nni. C'était un match, akken i d-tenniḍ, c'était un match costaud, il y avait beaucoup de rythme. Nekni, d acu i nestfad, tsemma nelɛeb taḥit des équipes akkenni sɛan rythme lɛali, nekni ad nsali niveau-nneɣ. Nekni, aql-aɣ nxeddem, nettappliqué les consignes de l'entraîneur. Bien sûr, nekni, ça fait waḥed un mois nekni nxeddem biquotidien, 10 jours Tizi Ouzou, ça fait presque 17 jours de la Turquie. Nesɛa les jambes lourdes, tsemma même les matchs nettḥussu, mais même le coach yenna-yaɣ-d belli tesɛam les jambes lourdes, vous inquiétez pas. Mais cu bɣiɣ ad k-d-iniɣ, nekni nwala une amélioration les matchs, depuis le premier match ar tura nwala une bonne amélioration, nxeddem bien. Ncallah, ncallah, qalu tura ɣef ufus n la JSK ɣer umkan-is, ncallah. Cu bɣiɣ ad k-d-iniɣ, kima ihder-iyi-d l'entraîneur, ɛla ma balli il compte sur moi, tsemma sɛiɣ lmesuliya. Je suis prêt bac ad, ɛla retour, ɛali, ncallah. Akken ad d-teqqel la JSK ɣer umkan-is. Ou que ce soit leɛbeɣ neɣ ur leɛbeɣ ara, l'essentiel c'est qu'on gagne, c'est l'esprit de groupe. Akken twalam, lehdur n la phase aller, zeɛma on n'avait pas de groupe, ar tura nefhem, nesɛa akk un seul objectif, c'est de sauver la JSK et aller plus loin de la Champions League. Voilà, teslam-d i Uld Ḥemmu d acu i d-yenna, ladɣa ɣef lmatch akken i iɛeddan, yenna-d yeṣɛeb mliḥ. U yenna-d belli ttheggin amek ad qablen la phase retour. Ad d-nesɛeddi diɣenni ṣṣut n Axrib, donc d acu i d-yenna ula d netta, ad s-id-nsel. Azul fell-awen akk les supporters de la JSK. Beṣṣeḥ usiɣ-d, ça fait 3 jours après mi d-laḥqen akken la Turquie. Usiɣ-d, lḥemdulleh, bdiɣ akked préparateur physique, umbeɛd kecmeɣ le groupe. U ufiɣ les conditions kif biya, lḥemdulleh. Aql-i xeddmeɣ, usiɣ-d bac ad xedmeɣ, ad rnuɣ ma kter, yeɛni ad xedmeɣ, ad rnuɣ ma kter, ad rnuɣ la progression, ncallah ad xedmeɣ, ad rnuɣ parcours dyal seniors. Ncallah ad rnuɣ ɣer lewrad, ncallah, lin yeshel. Lḥemdulleh, yefka-yi-d la chance, yeɛni yefka-yi-d ad leɛbeɣ, tenter la chance, u ad fkeɣ à fond bac ad ɛeǧbeɣ l'entraîneur, u ad ɛeǧbeɣ akk le public JSK kif l'Algérie, ncallah. Ki kecmeɣ bien, xedmeɣ la rentrée, ça va. Ncallah ad saliɣ ma kter, ncallah. U akken ad sferḥeɣ les supporters JSK seg usenkil. Ncallah kan qimet yella. Akken qqaren, ad nexdem ncallah. Ɛendna, puisque JSK tsemma tesɛa dak le classement malheureux, ṣeḥḥ. Tsemma lazem ad nexdem akk les joueurs u kif. Ncallah akken ad nexdem bac ad d-tuɣal ɣer umkan-is. Mačči d isem kan daqi, ncallah ad tuɣal akken tella, u ncallah les supporters ad ilin yid-neɣ, ad ɛawnen ncallah. Voilà, Leḥlu Axrib yewwi-d sslam, donc yewwi-d awal ula d netta ɣef d acu i yettrajin, bien sûr, ar zdat, tarbaɛt n la JSK. Bien sûr, ça va être difficile. Ad uɣaleɣ ɣer Top Chat, anda ttwaliɣ winnat, Ɛli, yekcem-d yid-neɣ, azul Ɛli. Fudil Murad diɣenni, azul, lɛeslama-nwen. Lɛeslama akkit wid i d-yeqqimen yid-neɣ akkagi. Ma tebɣam ad tessiwlem, asiweḍ ɣur-wen. Ɛli, ma tebɣiḍ ad tessiwleḍ, asawaḍ ɣur-k, ur ttɛeṭṭil ara kan, ad aɣ-d-tiniḍ d acu i tettwaliḍ di les départs, les recrues, et cetera. D acu, est-ce que yenfeɛ wayakini, est-ce que ur yenfiɛ ara? Amek i tettwaliḍ keččini? Ula d kunwi, ma tebɣam ad tessiwlem diɣenni, asawaḍ ɣur-wen. En attendant, bien sûr, ad nkemmel kra isallen nniḍen. Tamezwarut ad d-nawi ɣef terbaɛt taɣelnawt, d akken i d-tettwalim tteswira-agi n Leḥlu Axrib, l'étoile de la JSK qui monte, bien sûr, voilà. Nniɣ-awen ad d-nawit ɣef terbaɛt taɣelnawt, donc, n Maǧid Bugara i irebḥen, bien sûr, tɛedda ɣer les demi-finales, mbeɛd mi terbeḥ iḍelli la Côte d'Ivoire. Voilà, ma tura di lweqt akini, tella temlilit nniḍen, Niger akked Ghana i yetturaren, imi yebda uḥric amenzu, terbeḥ Niger 1-0, mi mazal tettkemmil temlilit, ad nuɣal ɣur-s, bien sûr, ar zdat. Voilà, d acu nniḍen, d acu nniḍen, qqimet-d yid-neɣ. Ad d-nawi awal, utreḥḥem ɣef yiwen unaẓur meqqren i yebḍen leɛfu Rebbi acḥal tura, 40 iseggasen ayakini, wakini d Sliman Ɛazem, ad t-iṛḥem Rebbi. Sliman Ɛazem ilulen ass n 19 sutamber 1918 di taddart Bugni Guɣran, u diɣenni d taɣiwant n Bugni Guɣran, tama Iwaḍiyen. Ibḍen leɛfu Rebbi ass am ass-akini, ass n 28 yennayer 1983, di Moissac, di Fransa, lweqt-nni yesɛa 65 iseggasen di leɛmer-is, ad t-iṛḥem Rebbi, ad t-yeǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. D yiwen unaẓur yecnan aṭas n leḥwayeǧ, yecna ɣef tmetti, yecna même ɣef tsertit, yecna ɣef amek i tleḥḥu ddunit. Imi ara nwali inaẓuren-nneɣ amek i cennun zik, d wamek i nettwali tura, iban-d am akken i ddunit ur tettbeddil ara, dima akken i tleḥḥu. Akken cnan zik, lexdeɛ, tikulxa, la même chose i iḍerrun tura, balak de plus en plus sophistiqué, mais c'est la même chose. Mi d acu kan, di teswiɛt-nni ssnen ad tent-id-awin s wawal ireẓnen. Donc Sliman Ɛazem, ad t-iṛḥem Rebbi, ass am ass-akini i yewweḍ leɛfu Rebbi di Fransa, dihinna di Fransa i yenḍel. Donc acḥal d abrid llan wid yebɣan ad as-xedmen un hommage ameqqran dakini di tmurt n Lezzayer, meɛna ur ssawḍen ara ad d-heggin ttawilat i wayakini. Ncallah ar zdat ad d-yili wayakini di liser, ma yebɣa Rebbi. Quand même, Sliman Ɛazem d yiwen wudem yecnan mliḥ ɣef kullec, gar tuɣac-is icebḥen s waṭas, d tinna iḍher-d wagur, yetbeɛ-it-id yitri, lmeɛna-s d drapeau n Lezzayer, iḍher-d wagur, yetbeɛ-it-id yitri, bien sûr, c'est le symbole n drapeau n Lezzayer. Voilà, ad t-iṛḥem Rebbi, ad t-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Voilà, bɣiɣ ad d-awiɣ awal-agi fell-as. Ad d-awiɣ kan kra n tṣawar sya u sya i d-newwi diɣenni, akka am tteswira-yakini i d-tettwalim, di l'autoroute-nni yettalin ɣer Lemdeyya. Muqlet kan amek i dduklent tkeryas deg umkan-inna, vraiment incroyable. Ssneɣ-t ubrid-inna, bien sûr, Lemdeyya, di lweqt, yiwen lweqt, acḥal d abrid i ɛeddaɣ deg-s. Ad nwali tteswira nniḍen, u ad tt-id-nkumunti. Dakini walaɣ di temdint tajdiṭ n Tizi Uzzu, aṭas imekwan i ssizdigen, ttekksen kra n ttjur, fersen, fersen les accotements, les cités. Donc, nwala d lḥaǧa lɛali, ncallah ad tkemmel akkagi, aṭas n wid yesɛan, neɣ les bâtiments sɛan akka des espaces verts, am lḥaqiqa ad uɣalen les espaces verts, meɛna akken ulac l'entretien deg-sen, les espaces verts-nni, ttali-d, ttali-d akkagi, ttalin ttjur, llan wid ixeddmen tibḥirin timeqqranin dinna, alors que c'est des espaces communs, normalement, mačči n yiwen, n la société merra, n wid izedɣen dinna akken ma llan, mais llan kra wid, ladɣa wid iqerrben ɣer wakal-nni, bien sûr, pour ne pas être dérangé, sɛan lḥeqq d'une part, diɣenni, mais mačči akkenni, mačči akken i ilaq, d la société neɣ d taɣiwant ara yorganizin les choses, bac akken wid izedɣen i ukessar akk-ya rrif n wakal-nni yettilin rrif les bâtiments, ad ilin protégés, mais de façon organisée, diɣenni, anda ad sfaydin akk yis-sen imezdaɣ, mačči ad d-ssalin, llan kra ssalin-d, zerrben-d, umbeɛd llant ttjur, ttalin-d yizan, lmuhim, mačči d kra. Mi ussan-agi walaɣ aṭas imekwan anda ɣeḍlen ttjur-nni, fersen, yettbin-d, donc même wid izedɣen dinna, deuxième, troisième étage, yezmer ad ten-id-yewwet ubeḥri, d ayen lɛali, nekkni ad t-id-nini, xas ima ad iɣiḍ lḥal kra n win imezdaɣ i iqerben ar wayenni, xas fehmeɣ-ten, d ṣṣeḥ, ad ak-d-ttruḥun ar seddaw n ṭṭaq-ik, ad ttqessiren dinna neɣ ad tessen ccrab, llan kra, surtout ḥemmlen taqerɛunt, ad ruḥen ar seddaw n ṭṭaq-ik, ad tessen dinna, ad ttqessiren, ad ttṣaṣaren, lhedra ad tuqamen. C'est normal, tettili-d la réaction de protection, bien sûr. Mais d acu, diɣenni, ticki ara fersen akkit leḥwayeǧ, yettbin-d kullec. Donc, ur yezmir ara yiwen ad d-iruḥ ar dinna, ad yeqqim, ad yekkampi, ad ihedder, ad yessexṣer. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Bɣiɣ ad d-awiɣ awal diɣenni di tama n Krim Belqasem, deg ubrid-nni n Krim Belqasem, muqlet kan ṭṭejra-yakini, normalement wagi c'est un trottoir. C'est un trottoir au milieu n sin iberdan, i tlemmast n sin iberdan, yella uṭruṭwar akini, mi aṭruṭwar akini ẓẓan deg-s tiẓgi akini. Ẓẓan deg-s tiẓgi akini, ruḥ tura keččini ad tɛeddiḍ. Donc, ça pose problème, ama d lebɣi, srabes teɛna temsalt, l'environnement, neɣ taɣiwant, ilaq ad fersen, neɣ ad ṭṭayin ttjur akini, bac imdanen ad ɛeddin s S liser, voilà. Waki i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, donc d ayakini i wen-d-heggaɣ ass-akini. Asawaḍ ɣur-wen, u mbeɛd ad wen-d-awiɣ yiwet la blague tesseḍsay mliḥ. Anef-ak yes. Yiwet la blague tesseḍsay mliḥ, c'est la meilleure. C'est la meilleure. Qqimet-d yid-neɣ, ad s-id-teslem. Uqbel ad nfak, bɣiɣ diɣen ad d-rreɣ lwelha ɣer kra n tlufa, ladɣa ɣer ttṣawra-kini am takini n Muḥend Crif Ḥanaci, ad t-yerḥem Rebbi. Tteṣwira-yakini xedmen-tt di tama, di lḥiḍ i yezzin i tnemhalt ilemẓiyen d waddal, meɛna s lweqt tefsed, texṣer, akka d-tesbin, amer lebɣi n wid i tt-ixedmen, ilaq ad d-uɣalen ɣur-s, puisque xedmen-tt, ilaq ad d-uɣalen ɣur-s akken ad tt-seggmen. Ad s-xedmen les réparations s la peinture, neɣ ad ɛiwden ad tt-dessinin akken ad d-tbin akken ilaq. Ur ilaq ara ad tt-ǧǧen akkihina, nekkini, de mon point de vue, ur ilaq ara ad tt-ǧǧen akkihina, ilaq ad tt-seggmen. Mačči ḥaca, donc mačči ḥaca takini, diɣenni di tewwurt taɣerbit n temdint n Tizi Uzzu, tella diɣenni tteswira-yakini n Maɛtub Lwennas, anda temḥa diɣenni u tefsed, ifsed-itt lweqt, amer lebɣi n wid i tt-ixedmen, la fondation Maɛtub Lwennas, ilaq ad bedden ɣur-s, s'il faut ad ɛiwden la photo-nni, ilaq ad tt-ɛiwden, mais akkihina, am akken icemmet-itt lweqt, ilaq ad tbeddel, ilaq ad s-xedmen un entretien, ad s-xedmen une protection, ur ẓriɣ ara, de telle façon, tamezwarut, d udmawen am Maɛtub, am Ḥanaci, ad ten-yerḥem Rebbi, d udmawen yettwassnen, ilaq ad qqimen s leqder-nsen, u diɣenni mi ara d-iruḥ uberrani ad d-iɛeddi di temdint, ad iwali ccɣel am akini, amek ara s-tiniḍ? S-tiniḍ yezmer ad yeḥqer, ad yeḥqer, ad s-yini ha-t-a sɛan udmawen ifi ttzuxxun, lameɛna ur ttbeddaden ara ɣur-sen, ilaq ad bedden ar ttṣawra-kini, am Maɛtub, am Muḥend Crif Ḥanaci, ilaq ad tent-xedmen ttṣawra-kini, ilaq ad tent-qeɛden, ur tent-ttaǧǧan ara akkihina, axaṭer am wakken nekk ɣur-i, am wakken cemtent, imi ara d-ɛeddiɣ ad tent-waliɣ akkagi, nekk ɣur-i ixuṣṣ-itent kra, cemtent, ilaq ad tent-cebbḥen, ad d-uɣalent akken ilaq. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ɣef temsalt-akini. Voilà, walaɣ Ɛli yeɛgez ad d-yessiwel. Maɛlic, maɛlic, maɛlic. Voilà, la connexion cwiya tuɛer. Ɣef wayakini imahat, ur ẓriɣ ara, la connexion tetteddu ad tkupi. Icebba-d Rebbi la blague-nni i ken-weɛdeɣ akken-nni, icebba-d Rebbi ad tt-neǧǧ i tikkelt nniḍen. Voilà, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Allô? Bonjour, Dda Muḥend Saɛid. Azul, azul a Saɛid, amek i tettiliḍ? Ça va? Ça va, bien. Tewwḍeḍ-d en retard. Lliɣ ẓerreɣ lmatch-nni n winna, Niger d Ghana. Ay, mi nekkini ntabeɛ ccɣel-nneɣ, ur nezmir ara ad t-nbeddel. Ur nettraǧu ara Nigeria. D ayen i yeṭṭfen, c'est-à-dire d ayen i yeṭṭfen. Atan terbeḥ 2 à 0 Niger. Ah, twala. Contre le Ghana, le Ghana. Ah bah, c'est bien. D ayen i yeṭṭfen. Maɛlic, maɛlic, aql-aɣ, ad k-id-ṭṭfeɣ, semmeḥ-iyi kan, ad k-id-ṭṭfeɣ dqiqa. D'accord, d'accord. Ad ṭṭfeɣ l'image. Ad ṭṭfeɣ l'image. Ṭṭfeɣ l'image. Voilà. Normalement, akkagi, ouais, akkagi, c'est bon. Ɛslama a Saɛid, donc terbeḥ 2 à 0, hein, Niger terbeḥ 2 à 0. Niger, ya waqila ad msaggaren d Lezzayer, l'équipe nationale d'Algérie en demi-finale, je crois. Eh ben, d'accord, d'accord. Eh ben, c'est bien. Waqila c'est, je crois, Niger, tin irebḥen dagi Niger, la Ghana, tin msaggarna d l'Algérie. Oui, oui, oui. Eh ben, voilà, c'est bien. Voilà. Amek d acu ara d-iniḍ, ouais, atan ad iruḥ Senhadji, akken t-entraînent mliḥ, umbeɛd ad iruḥ. Est-ce que c'est normal ? Amek, amek? Senhadji, atan nnan-ak ad iruḥ, wa ad d-awin yiwen umyurar nniḍen, qqaren-as Sid Ḥmed Meɛṭellah. Tura Senhadji, inak-d, normalement, ad as-serḥen à l'avance, mačči tura, mačči la dernière minute ad serḥen, en principe. Voilà. Mais waqila d netta, waqila d netta, ad yili d netta yebɣan ad iruḥ, waqila yufa-d un club di Fransa bac ad iruḥ ɣur-s. Ah, mala akkenni c'est bon, anta, mala akkenni c'est bon. Wallah. Voilà. Mais, d'accord, mais là, tu demandes la libération, lɛali, bien. Oui. Akka, akka, c'est-à-dire ur teṭṭalem ara. Voilà. Oui, oui, oui. Ih, ma yufa-d à l'étranger, ulac fell-as, ulac fell-as. Voilà, voilà. Waqila sa ileɛben, waqila le deuxième match-nni, neɣ waqila, wallah. Ma ẓer ma ileɛben, deuxième match, xesren, xesren 1-0. Ah, xesren 1-0, ah ouais. Ouais, xesren 1-0. Voilà. De toute façon, on a, ɣas xesren normalement, c'est-à-dire, c'est une leçon normalement, c'est une leçon. D dders, d dders normalement, voilà. C'est bien. C'est une préparation, ulac fell-as. Voilà, c'est une préparation, voilà, bac ad préparent bien. Oui. Bac akken d'entamer le retour au championnat dans de bonnes conditions, incallah. Oui. Voilà. Oui, oui. Voilà, je dis, de Slimane, ad t-yerḥem Rebbi, ad t-yerḥem Rebbi, incallah. Oui. Slimane Ɛezzam, ad t-yerḥem Rebbi, incallah. Absolument. Wa ad ifk Rebbi ṣṣber i imawlan-is akked imawlan-is akken ma llan, xas ur ẓurin ara, acḥal ur ẓurin ara, bien sûr, d yella deg lɣerba ur ẓurin ara. Absolument. Wid akken nesɛa les moyens bac ad ruḥen ur ẓurin ara, immut meskin d aɣrib, Allah ɣaleb, oui, akken i s-ikteb ad ḍer, incallah, akken i s-ikteb Rebbi. Oui. Voilà. Absolument. Terḥem Rebbi. Voilà. Les photos-nni d-tenniḍ akken daɣen, ilaq ad sen-tɛawden normalement, Ḥennaci d Meɛṭub, ad t-yerḥem Rebbi daɣen, ad yerḥem Rebbi sin-nni daɣen, ilaq ad sen-tɛawden. Oui. Bac akken toujours ad qqimen akken udmawen-nsen ɛzizit fell-aneɣ, ɣef Lezzayer, bien sûr, akkit, voilà. Oui. Voilà, c'est bien. Absolument. Qqim dinna, ak tura, qqim di la JSK, inchallah, ya Rebbi, ad d-uɣal deg wayen ad d-uɣal, le 31 ad d-uɣal, waqila, le 31 ad d-uɣal, il faut que stage. Akken le stage. Oui. Mbeɛd, waqila, après le stage-ayini, après ma d-uɣalen akkenni, waqila, amina, ad d-iger iman-is Mobilis ad tseṭṭeḍ. Normalement, mazal tura ur d-yeffiɣ ara kra officiellement, mais yetteddu akken yetteffeɣ-d akka kra n sya u sya, mais nekkini ur sen-fkiɣ ara lqima, axaṭer tant que c'est pas officiel, il vaut mieux ne pas en parler, akk. Il faut attendre. Je crois, je crois. Nniɣ-ak, waqila, waqila, am akken le Mobilis ceggɛen-asen la convocation pour la réunion, win le CSA. Yezmer lḥal, yezmer lḥal. C'est possible. Tella, ceggɛen-as la convocation-nni, pour, c'est-à-dire pour, akken ad resmen tissin ara d-as Mobilis. La cession, voilà, la cession des parts-nni, absolument. Ma yella tṣeḥḥa l'information, hein. Neɣ ma yella vraiment tṣeḥḥa l'information i k-d-nniɣ akkagi, axaṭer d tislit-nni sliɣ kan akkagi. Oui, nekkni nesla akkagi, mais rien d'officiel, donc il faut pas. Voilà. Mais il faut s'attendre, hein, il faut s'attendre ad d-yili kra, hein, kra possible ad d-yili kra. Inchallah d ṣṣeḥ, inchallah d ṣṣeḥ, inchallah d ṣṣeḥ. Bien sûr, bien sûr, akken ad tefru. Inchallah d ṣṣeḥ. Parce que aṭas ur numin ara, aṭas n leɛbad ur uminen ara. Qqaren-ak-d ur d-tettas ara, akka, d tmesxir, akk. Nnan-as, non, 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 mačči d tmesxir. D ṣṣeḥ, le Mobilis ad d-as, c'est une question de temps kan akka iniɣ, mais ad d-asen, ad d-asen, inchallah. C'est une question de procédure, c'est tout. Voilà, c'est la procédure qui est l'administration, tettɛeṭṭil ciṭ. Voilà. Tura, imi ara d-terzu Mobilis, amek i tettwaliḍ keččini? Est-ce que ilaq ad tbeddel la direction akini neɣ ilaq ad teqqim? Ulac ak-d-iniɣ, ma yella xeddmen de bons résultats. Ar ɣas ad ten-ǧǧen, ad ǧǧen, surtout Yarichène, ad ǧǧen akkenni, ad ikemmel l'année. Oui. Ma yella, on sait jamais, la qadar Allah, ulac les résultats, il vaut mieux ad yeḥbes netta weḥd-s axir ad yas ḥedd, ḥedd ad sen-d-yefken afud ajdid lɛali. Absolument. Akka. Nekk ayen walaɣ, voilà, akkit, ayen walaɣ surtout les réseaux sociaux akkit, ufiɣ ama d les pages i yellan contre la direction akini, ama d wid yellan tabaɛen, ttɛawanen la direction akini actuelle, qqaren ilaq Mobilis ad d-taweḍ kan, ilaq ad tbeddel, ilaq ad tbeddel akk la direction. Qqaren-d akka, yeẓra ma nekk. Toutes les pages, pratiquement, ttafqen belli, am akken ttafqen, nnan-ak, wid la direction akini, ay xaṭer le résultat twalaḍ ar wanda yewweḍ, les dettes mazal-itent, qqaren ilaq ad tṛuḥ, wid ad d-awin udmawen nniḍen i izemren ad xedmen un électrochoc, ici ad telḥu la JSK ad d-tuɣal ar umkan-is. Voilà. Zmer lḥal, zmer lḥal ad xedmen akka-yini, zmer lḥal, c'est possible. C'est possible ad xedmen akka-yini. C'est-à-dire, nitni i yeẓran, nitni Mobilis, c'est les responsables, nitni i yeẓran. Est-ce que, c'est-à-dire, c'est nécessaire bac ad changer la direction, absolument, nitni i yeẓran. Voilà. Nekkni d aswaɛd-agi ur nezmir ara ad d-nini. Voilà. Eh ben, ncallah kan, tanemmirt. Ncallah kan ma yella changin, win ad d-awin ad yili c'est un bon, c'est-à-dire d amrebbi lɛali, lɛali, yettrebbi leɛbad, yettrebbi les joueurs, que ce soit surtout teṭṭuḥ-nni ad ten-id-irebbi mliḥ, atan Leḥlu Axrib-nni ad t-iḥrez Rebbi, ncallah, atan il a démontré ses capacités dinna di la Turquie. Absolument. Voilà, au côté n Buɛaliya daɣen, c'est-à-dire ad uɣalen les joueurs-nni n radif-nni, ad qqlen akken i d-ssalin, ad qqlen c'est des meilleurs joueurs, ncallah. Ncallah. Voilà. Ncallah, d ayen i nettmenni. Xaṭer ilaq kan win ara ibedden ɣur-s, ad ibedd ɣur-s, ad t-yencourager, c'est tout. Absolument. Absolument. Voilà. Voilà. Eh ben, tanemmirt-ik. Ruḥ. Tanemmirt-ik a Dda Muḥend Saɛid. À la prochaine fois. Abrid nata kut swejda, abrid nata ad k-d-iniɣ la blague, ncallah. Saḥit, merci. Tanemmirt-ik. Tanemmirt. Saḥit. Aya, au revoir. Aya, au revoir, saḥit. Saḥit. Slama. Bye bye. Tanemmirt. Merci beaucoup. Merci beaucoup, Saïd Yaddadan g At Wartilan, i d-ittekki yid-neɣ en direct, tanemmirt-inek imi d-tekkaḍ yid-neɣ. Ur ẓriɣ ara ma cfiɣ mliḥ ɣef la blague-nni. Tesseḍsay, tesseḍsay, ça intéresse imɣaren d temɣarin. Imɣaren d temɣarin. Azul a Ɛli, lɛeslama-k. Azul a Dda Muḥend, ça va? Ça va, lḥemdullah, i kečči, ça va? Ça va, ça va, lḥemdullah. Amek, ifuk lmatch-nni n Niger d Ghana neɣ mazal? Ah, wala mazal. Ttfeṛṛiǧeɣ ɣer lmatch. Papa Lezzayer, tura kan ɣaci Lezzayer. D'accord. Kra n leɛqel, waya. Oui, oui, nekk ttwaliɣ kan Lezzayer, ma terbeḥ, ma tewwi la coupe, neɣ ma c'est pas la peine. Yeɛni, neɣ c'est intéressant. Wala, meḥsub-ik, les équipes-agi, franchement, c'est intéressant, et le stade, les grands stades-nni, c'est intéressant. Tṛuḥem d tarbaɛt, ad tqeṣṣrem, c'est intéressant. Mais la télé, Ah, ma sidi, nekkini tura, par exemple, tura, les clubs-agi xedmen les recrutements, ttawin-d les Africains-agi, imi tettceggiɛ les caméras, les vidéos, tura, oui, oui, xlaṣ, ḍerban le joueur i k-ilaqen, ad tcontactiḍ, ad tnégocier sur place, akka i xeddmen les grands clubs, absolument, ad ttawin les joueurs. Oui. Anda tura joueur, ad tili, Rebbi d Dda Kci, ad impayi. Ad k-id-ḍeqqren, ad k-d-xemmen, ad k-d-filmen d wayeḍ, ad temcabin imara les applications-agi, ad k-d-filmin wayeḍ, ad k-inin voilà amek i yelɛab, amek i yelɛab, mais par contre, tura ad tetbeɛeḍ les compétitions-agi, ad d-tafeḍ un très bon joueur, un très bon avant-centre, un joueur i tettḥewwiseḍ, bon, tzemreḍ ad d-tafeḍ dagi. Ah, voilà, les connaisseurs, yeɛni, kulli ḥal, franchement, mačči ḥaǧa juste, hein. J'ai remarqué les clubs algériens, ulac les connaisseurs daxel, yettsemma, tura des anciens joueurs de club lli, oui. Ah, tafeḍ, tafeḍ quelqu'un de métier, soi-disant un manager général, ilaq diplômé, mais un manager, mačči kan c'est un ancien joueur neɣ la région dagi, il y a pas de sentiment dagi. Ilaq ad yili diplômé, c'est un entraîneur diplômé, un manager diplômé. Mačči parce que c'est un enfant de club, la région-a. Il y a pas de sentiment dagini. Absolument. Dagini, c'est vrai. Dagini, c'est une ɣelṭa. Après, ad irekriti, après ad d-idemmandi ssmaḥ. Ça serait ad d-idemmandi ssmaḥ. Absolument. Après, ad d-idemmandi ssmaḥ. Mais par contre, ma tesɛiḍ un bon manager, c'est un visionnaire, d win yettwalin ɣer zzat. Oui. Yeɛreḍ yeɣleḍ, yeɛreḍ yeɣleḍ. Yeɛni, ceft ɣleḍ, Muḥ Crif Ḥannaci, Llah yerḥem-u, tellement c'est un manager, en plus, c'est un footballeur, yeɛni yessen la qualité des joueurs. Absolument. Mais rarement i yeɣleḍ deg l'Africain, rarement. Beṣṣeḥ. C'est rare. Déjà, l'un des, Ebossé, winna yemmut, irḥem Ṛebbi. Imira, Djoudi yella d l'entraîneur, yebɣa ad t-yeḍfeɛ Djoudi. Ḥannaci iforsi-t, yenna-as ad iqqim. Abɛda yuɣal meilleur joueur de la JSK. Absolument. Wa yesɛa la vision, yesɛa, iẓerr zzat le joueur, belli yesɛa les qualités, xas ixuṣṣ, ɣer zzat aya ad iqeɛɛed, bien sûr. Absolument. Akka, bac ad nɛeddi ɣer point de nouveau joueur, waqila la JSK. Point, qqaren-as Sid Ahmed Matallah n El Bayadh, i s-d-wwin. Ncallah, yesɛa Ncallah. 27 iseggasen, donc voilà, ur d-nnan ara acḥal iseggasen ara yestenyi, mais waqila ça peut aller jusqu'à 3 ans, ɛla ḥsab Waqila 3 ans wala, ila ci, waqila ttnesḍin départager dakk 3 ans. Oui, oui, oui. Mais la, la, cuf, yestenya acḥal. C'est vrai, c'est vrai. Ur d-nnan ara, il y a pas de données, Yenna acḥal. Il y a pas de détail. Absolument. La page officielle, non, pas dik tkun. Ih, normalement, tkun petite présentation. Ah, bien sûr, akken d acu alaɛeb, le poste anda i k-d-tkun, voilà, acḥal i yestenya. Ih, d ayen i nekkni aqlaɣ tura, pratiquement d ayen i nxeddem nekkni, nekkni mi ara d-nehder ɣef yiwen. Ad d-neqqel Sid Ahmed Matallah. C'est un milieu de terrain, ɣer El Bayadh, yesɛa 27 iseggasen, ilul deg useggas 96, ass n 14 janvier 96, donc nebda akka s temẓi-ines, donc nefka-d une fiche technique. Ilaq une fiche technique, normalement, la communication, la JSK, dès que ad d-inin recruter yestenya, ad d-fken la photo-ines, ad rnun une petite fiche technique. D acu d le parcours, le joueur-akini, bac wiyiḍ ad ẓren d acu-t, ansa d-iruḥ, acḥal i leɛmer-is, akka quelques détails diɣenni ɣef la personnalité du joueur. Ah, bien sûr. Ah oui, c'est ça. Mais par exemple, dagini di l'Europe, ttaken-d même le prix, acḥal i yestenya, par exemple. Ah oui, oui, oui. Acḥal, acḥal i fi dans le contrat, mais c'est dans le contrat, mais acḥal, il y a un site, Il y a un site, ttaken-d même acḥal les cartons jaunes, acḥal les cartons rouges i s-fkan. Ah oui. Parcours. Eh oui, kullec tticket, kullec yettwaḥsab. Ẓriɣ belli llan des spécialistes, laqqen ad iẓer même acḥal les minutes i yelɛeb joueur. Ih, eh oui. Acḥal i yelɛeb deg la carrière-nnes joueur. Acḥal les passes décisives, acḥal les buts, des points. Ah oui, c'est important. Yeṣɛeb lḥal, yeṣɛeb lḥal. Eh oui. Bon, tura teqqel c'est une science, cwiya lfutbul, yeqqel c'est comme une science. Bien sûr, c'est pas, chacun son métier, voilà, journaliste, journaliste, un footballeur, un footballeur, ah oui. Un commerçant, c'est un commerçant. Absolument. Club yesɛa idrimen, ad yawi les spécialistes i yellan deg le domaine-nni. Absolument. Par exemple, un entrepreneur, même des entrepreneurs, ils sont pas des maçons, mais yettawi-d des maçons. Oui. Donc, un club de football, tesɛiḍ idrimen, ad tfinansiḍ le club-nni, ad yawi wid-nni i t-yessnen akk. Ad yawi manager diplômé, ad yawi un directeur sportif, akk wid-nni itabaɛen-nni merra ilaq ad ilin c'est des footballeurs, ssnen aballu, ssnen leqwalen, ssnen respect. Qeddren, tesɛa leḥwayeǧ, axaṭer lfutbul akka c'est comme ça. Donc, voilà. J'espère de voir le retour, yeɛni, franchement, c'est difficile. Ẓriɣ, ẓriɣ asteqsi. Ẓriɣ amek ad yeḍru le retour, cwiṭuḥ. Ad, ad yewɛer cwiya. Ḥetta Ḥercawi, bien sûr, parce que Ssuq ṣṣbeḥ. Oui. Ilaq ad profitin le premier tour-nni, ad profitin les points, au moins 20 points. Oui. Lukan sɛan 20 points, yezmer ad yeḥyu, 16 points sɛan-t. Mais, yeɛni kulleḥal, maḥsub la confiance, la confiance tesɛa l'équipe akkenni. Lukan maḥsub nesɛa confiance, c'est pas loin, waḥed xemsa, rebɛa les équipes, i yesɛan 19, 20 points. Lukan ad trebḥeḍ deux matchs, trois matchs, ad tɣiweḍ-ten-id. Aṭas les raisons. Lḥaqiqa, aṭas les raisons, a Ɛli. Il y a un manque de confiance. Il y a Richard même s yiman-is yenna-d belli feḍlen les joueurs en deux groupes. Donc, llan wid yettsuran individuel, ccɣel deg yiman-is, ur yessusi ara deg wiyaḍ, donc il y a pas un jeu collectif. La, mačči akka. Acku kečč ad tiliḍ d kečč d le patron. Ih. D kečč ad tgiriḍ le groupe-inek. Ula d un joueur ad iseqsi. D kečč ad t-tḥasbeḍ le joueur, trois joueurs-nni. Mi t-txellṣeḍ ad t-tḥasbeḍ. Amek ara t-tḥasbeḍ, amek ur t-txellṣeḍ ara, ilaq ad t-tḥasbeḍ amek ara iseqsi. Absolument. Ula d un joueur-nni pas discipliné, conseil discipline deux fois, troisième fois à la porte. Absolument. Ad yecfu le joueur-agi. Ad ak-d-yawi le titre, ma ur ak-d-yewwi ara le titre ad k-yessexreb le groupe. Aha parce que le groupe d ṣṣeḥ. Oui, d ṣṣeḥ. Ma le joueur yessexreb-ak le groupe, ça y est, le groupe yettfari iman-is. Absolument. Ihi, un seul joueur neɣ sin i yessiḥun l'équipe. Le groupe ma dduklen les joueurs-nni. Oui. Xemmen bon par tani, mxalaf wihin, wihin. Ncallah, ncallah ad ruḥen, ad d-rejoindre qaɛ, ad teqɛed cwiṭ ddeɛwa. D awin, d awin i d-qqaṛeɣ kan. Franchement, nekkini je suis pour changer kullec. Xerǧen-d ṣṣeḥ, beṣṣeḥ, une société tameqqrant, beṣṣeḥ yeqqel-d yiwen ɣer tmeqqrant. Oui. Beṣṣeḥ meilleur moyen, beddel l'équipe, ulac, ulac akk, c'est pas. Tura Mobilis, Mobilis akka ɣef d-maḥsub. Yemkin i fehmeɣ, sɛan idrimen. Oui. Idrimen. Donc, wigini akka tura ils sont pas des spécialistes bac ad nejmen. Ça veut dire mačči d tafat, la, Musa Sayeb, ad d-yaf Menad, ad d-yaf Fergani, c'est des joueurs, c'est des nebɣa ukk. Parce que ssnen tafat wigini. Oui. C'est des, wigini bons dirigeants, wigi d dirigeants, bons dirigeants nejḥen, donc ad ruḥen, voilà. Ad ruḥen wigi, ad d-awin wid yesselḥun l'équipe, axaṭer wigi ssnen amek ara yesselḥun, c'est oui. C'est qu'on fait, Mobilis c'est une grande société. Tamma mačči n kra, c'est des millions. Nxeddem-asen, zɣer nxeddem-asen, c'est sûr, voilà, xedmen, xedmen lḥaǧa lɛali. Ncallah. Ncallah, ncallah la JSK-nni ad tkemmel, ad tkemmel akken kan, ncallah ad uɣal i deuxième tour-agi, ad nefreḥ, ad ferḥen akk les supporters. Ncallah. Wid yettḥemmel. Tanemmirt-ik a Ɛli. Tanemmirt-ik a Dda Muḥend. Aya, merci. Ih, akka, voilà. Ruḥ d wayeḍ, ṭaha. Slama. Yewwet-ik ubeḥri, ilaq ad tesweḍ la tisane d tamemt. Voilà. Voilà, ruḥ ṣubb ɣer Paris, layagi-nni, din ufiɣ semmeḍ lḥal, semmeḍ lḥal mliḥ. Ad k-icfu Rebbi. Après, ad tt-ṣubbeɣ kan di tkeṛṛust, ḥmiɣ, ṣubbeɣ-d rrbeɛ, ah, oui, yewwet-iyi lḥal. Akken akk i ɣ-tḍerru. Ad k-icfu Rebbi a Ɛli. Ṣaḥit a Dda Muḥend. Tanemmirt-ik. Aya, beslama. Beslama. Tanemmirt a Ɛli di la Normandie. Yewwet-it ubeḥri, ad t-icfu Rebbi. Voilà, win mazal ar tura, mazal tugad ad yi-tekkes tusut-nni unnet. Ẓriɣ ara d acu d tuɛert, tuɛert, tusut tneggura-yagi-nni, c'est incroyable, hein? Ttḥadaret iman-nwen. Voilà, newweḍ-d ar taggara n tedwilt, a wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.